Tido loko ka mena. Hama, Hama, aka re. Ha, caru wali ka. Alae, tiwara piti ka mena e. Dae, Dae, mai wa'u. Takaringu pesi ama amba. Ha, caru wali ide mu re. Assalamualaikum. Eh, ma lao kai do ta ede re, Bos Tom? Iya ta. Ta ne'e pesan au ta kombi? Mbei ja pu ngaha e, ma caru na. Pila mbua? Sabua, sabua. Dua, dua, dua mbua, dua mbua. Na'e ngaha. Sabua, sabua. Caru lah. Eh, aina tapa. Eh. Midi, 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 midi. Hei, hei, hei! Eh, mai bau nggomi? Bau, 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 bara ndake di amba nggomi ke? Ah, us eta, eh. Sambariki wa'u re. Rawa mena ta be nggomi doho. Nahu ando wara ma ndake ambaku. Amba nahu re cuma wara re kelengkeng. Rindu pai ta ain de. He, he, babau saja ndadi. Ita mpoa pa ma mbou nuntu labo ando ke. Tio pu keko akan ke. Amba ra sambariki ke. Wati sowa mata doho. Bos Tom, poda nggomi ma amba ke. Nami ta bai ke. Caru wara pa re. Ti badeku. Ando ka ambamu ndede. Ponte ru'u nahu sabua. Sarjana saya ma lao weha gaji timses ka. Sowa. Pi orang ka. Mata ke. Sowa. Dodo hoe na lao rai ka, ti wa'a piti wa'a di rimana ka. Ngeri mai, Ama. Tau nahu, tau nahu dei bui nggomi ngeri si mai, Dae. Silahkan, ma disa si. Urusan to'i ede re. Hah?